В стороне жест доброй воли и богоугодное дело. Сотни людей, на несколько часов оставив свои дела, вышли на уборку территории мемориала памяти. В преддверии 30-й годовщины событий осени 1992 года здесь собрались друзья погибших, родственники, местные жители, экологи и сотрудники разных министерств и ведомств. В руках лопаты, веники, грабли и газонокосилки. В глазах энтузиазм и желание почтить таким образом память погибших. Дала аьннадале, цхьана болх беш да тхо, амбулатории цхьана болх беш да тхо, Дала аьннадале. Дика хӀама деш, дика хоза хӀама дийца вала, фуннадале. ЦӀенал, фу ала, половина веры ма йий, вот, из мара болх баккха, Дала аьннадале, ваха кийчбе. На новость о субботнике откликнулась женская половина. Они подметают и наводят порядок на территории мемориала памяти. Как делится Лейла Муцольгова, она никогда не упускает возможность выйти на субботник с подругами. Мы с девочками решили поучаствовать в этом субботнике как волонтеры, чтобы почистить территории кладбища, чтобы почтить их память. Не остались в стороне и пожилые люди. На своём примере показывают, насколько важно организовывать такие акции, и призывают присоединиться всех остальных неравнодушных. С 57-го года хӀама дагадоагӀа сона, гӀанахь санна. ТӀаккха вай боккхийча наха масса ба бахе кашамашта де мел хургба вайна. Мел баккха гӀо да вай аьле, боккхий нах хьалха а баьле, оха а ухаш, иштта лийннад тхо, со а лийннав, кхыбараш а лийннаб. ХӀанз ер хӀама дий хьона, укхул дика хӀама хила йиш йолаш дац. Дала къоабал сагӀа долда укхаза баьхкачоа, ер дагадехачоа, хӀана аьлча, вай ца даьр укх вайнача наха де новкъостал саг вац, дуӀа де, Даьлагара бийха, иштта, тӀаккха дукха нах ма бий укхаза гӀазот байна. Дала дий хьона гешт долда акхарел а. Память о событиях 92-го года объединяет всех ингушей. Кто-то сразу спешит к могилам близких, кто-то, встретив бывших соседей из Пригородного района, вспоминает своих родственников и односельчан, пропавших без вести. Белые надгробные именные плиты, каждая из них несёт свою историю, и её нужно помнить. Важно приходить сюда как можно чаще, сделать дуа, убрать лишний мусор, прибраться. Вайна ма харра, 30-гӀча октябре, 1992-гӀча шера, доккха хатар хинна, туппай, мехпай, боабаь, байна, корта боагӀаш моттигаш хинна, хинна моттиг яр вай, хатар хинна. Цу наха укх шера 30 шу доал из моттиг хинна, из хатар вай къаман нийсденна. Вай къаман молодёжь, воккхагӀбараш, дийша нах а, Ӏалам нах а хьабаьхка, укх субботнике тахан участвовать деш ба. Ер вайна дицдала йиш йолаш хӀама дац, ер вайна дагадоагӀа дезаш да, из бахьанца тӀайоагӀаш йолча хана вай кхувш латташ йола тӀехьен ер хӀама кховдалаш, ер гургдолаш, ер дицлургдоацаш, укх хӀамах дакъа лоацаш долаш, из дагадеха вай мехкдас аьнна, ежи тахан субботник. Дала ше аьннадале, мехкдас енна поручени, укхаза тоаде дезаш, хьаметтадоалда дезаш мел дола хӀама тоаде, хьаметтадоалда аьнна. Здесь не принято разграничивать могилы родственника или незнакомого человека. Трагедия 92-го коснулась всех тейпов, всего народа Ингушетии. Адам Гулоев, Магомед Шаухалов, Новости 24.